Municipio de Corocoro markata yatiyakipuniñani, seguridad alimentaria ukaxa kunjamasa uksa tuqinxa sarant'askaraki. Kunjamatixa Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras uka wakicht'awinakani, aka programas uka tuqinakan janikiwa Corocoro markaruxa uksa tuqiruxa irpantañjampunïkarakiti. Juk'a achuwinaka aka tuqitxa sarantayapxatapata. Bolivia markasanxa kunaymani markanakawa utjarakistu. Maynirïkasti khaysa provincia Pacajaqui thaya wayra llaphi uraqinxa, kunjamatixa primera sección de Corocoro markanxa jakasipxarakiwa kunaymani irnaqawinakampi markachirinakaxa. Maynirïkasti achuwinaka, sañani, ch'uqi, jupha, grano juk'ampinakampi, maysa tuqitxa ganadería uywa uywachañampiwa jakasipxaraki. Kunjamatixa iwijanaka, wakanaka, qarwa, allpachunakasa uywatarakiwa. Aka municipio Corocoro tuqunxa mä seguridad alimentaria tuqutxa janiw tanto apoyo utjiti, porque nanaka mä techo presupuestario utjapxituwa casi 11 millones, pero habitante como saskayasmaxa 87 comunidades, y aka municipionxa por habitante qullqix lakinuqasxi. Uksa tuqita parlkasinxa, Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras programas wakicht'awinakaparjamasti janirakiwa yäqapkiti aka municipioruxa, kunalaykutixa juk'a achunaka apsusipxatapata, uka kikipa uywanakatsa juk'aki uywasipxatapata, sasaw arst'aniwayi Teodoro Maita, presidente de Concejo irpirixa. Nanaka sarapxayätwa como concejales al seguridad alimentaria, una área, ¿no ve? Un programa, entonces, uka saransti saraptayist'ani nanaka uka programa mandañ munat, pero ukan sisxapxatu, hermanos, jumanaka janixay maran paykut ch'uq puquyapkstatixa. Maran paykut ch'uq apsupxasma, mandapxasma uka programaru, sasaw sapxit. Ukan janiw kasamakit uka programa seguridad alimentaria tuqit trabajañatakinu.